I fangcalay a ngangan ni Yis Kristo, samaan haw ko singsi ita. Sambika 228番，228首。Haleluya, 感谢我们的爱我们的主耶稣啊。Haleluya, kan. Liwngay no mita haw i. Sowal sa haw, ay haw, ko toloay no mako mita. Nano cila, anini saka sepat a romi'ad. Saka saikoray a romi'ad. Sowal sa kita haw i, itona ayaw no tolo a romi'ad anini haw i. Sowal ito haw ko ropah to matengil, tay no mita haw, sowal haw no Kawas. Itini haw i, faloco' no mita, hato sa ito ko sowal no Kawas. Itini sa haw to, misaloco' no mita haw to, ha'icel no mita, itini to pising no Kawas haw i. Ato iraay to haw ko, na tongalan, na kasafalohan haw no kacecel haw no singko no mita. Saka, ya, na kawal singko no mita haw i. Na haw ko toloay no misapi, na no mita haw ko sowal no Kawas. Toloay no faloco' no mita. Itini haw ko na pi'ocil no mita haw to lalan no mira. Toloay no sowal haw i, 更美的选择，不是来, kita o tamdaw haw i, maka misimsimay kita haw to samakapahay. Ano maan to haw i, samakapahay to miharatengan. Mikilim to hacafay, o samakapahay. Ya matamaay no mita haw i, fayda i pafangcal, samakapahay oranan. Sekay iciban, sekay samakapahay, sa misimsiman mita. Mi'aca kita to riko' haw i, itira haw i, sa cawi ka hananay to riko' no Taywan, no Waliwalat haw i. O maan i kiliman no mita? Oya samakapahay. Hay ko haw ya riko' haw i, ira haw ko ita kaay ko mikiliman no mita haw to niharatengan no mita. Sa ora to haw matamaay no mita haw, o niyam to sakapa, hay sa, hatiraay kita. Na so itini haw to pi'ocil no mita haw to lalan no Wama ci Yis sama haw. Hatiraay haw ko misimsim no mita. Misimsimay kita haw to saka, hay hananay, matama no mita, ora haw, o niyam to sakakaay. Awaay to icowa ko hatiraay hananay haw a demak, saan haw ko piharateng haw no mita. O siya, itini haw to, hatiraay hananay harateng no mita. O saka, iraw no saka nga'ay, samaan, makapahay matamaay no mita, ira haw ratekes mira, o samakapahay ko toloay no tekad nira, hatira saka anini, hatira singko no mita haw. Hatira no mita haw, na sowal haw to nira. O maan ko, so ira haw simsimen no mita ko samakapahay. Ala han no mita ko tato a tamdaw itira no sisiw. To mira hananay haw a misimsiman. Ora misimsiman ira to sato ay makapahay, sato haw a sasimsiman no mita o salikaka to riya. Saka caay ko hatira no mita to riya haw i, oya ci Maria hananay haw a tamdaw. Saka ora ci Maria to riya haw i, iraay haw ko misimsiman no mira. O maan koya misimsiman no mira haw kiya, sa haw i. O mitengil to sowal haw no Kawas. 听道, mitengil haw to sowal no Kawas. O ira ko singsi no mira, ano ira haw. Tada ko sisyo. ルカ伝, ira 10章。我们看路加福音第10章。ルカ伝10章。 Ano mita haw, mitengil haw kona, 39节 kara, 还有42节 haw. 路加福音第10章39节，她有一个妹子，名叫玛利亚，在耶稣脚前坐着听他的道。 40节，马大伺候的事多，心里忙乱，就进前来说：“主啊，我的妹子留下我一个人伺候，你不在意吗？请吩咐她来帮助我。” 41节，耶稣回答说：“马大，马大，你为许多的事思虑烦扰。”42节，但是不可少的只有一件。玛利亚已经选择那上好的福分，是不能夺去的。 好，itini haw i, o ci Maria, kona hapinang no mita. Ora ci Maria tonini haw i, so'elin, itini haw i, ira ko rakat ni Yis sama, ira to na Betania hananay. Ora Betania niyaro' nona Maria tonini. Saka tayra haw kora rakat haw nona ni Yis sama haw. Kaka ni Maria ci Marta, mafada' misentay to lafang. Hay, ci Yis sama sa haw i, tayra mitopo. Kaka, hay, tayra i loma', hay, nangra. Sa kora ci Maria tonini haw i, o mira misimsim haw i, cowa ka itira to toloay no pisitay to ci Yis samaan. Tayni ci Yis sama haw i, mitengil kako haw to akasi ira. Mitengil kako haw to o doli no mira. Saan haw kora ci Maria haw to ninian. So i, itira haw i, tayra ci Yis sama i loma' nona ni Maria to haw i, aro' sa i ka'ayaw no salipad. Nona ni Yis sama haw i, itira haw a mitengil to piakasi ni Yis sama sa kira. So'elin itira to haw i, o nona ni Maria haw i, ira ci Yis sama, mahemek cinira. Pasikay nako, tangtang to haw to akakaenen sa, tangtay cinira. Ka, itini, adihay tangtangan ni Marta to. O, ira haw i, raharaw ko sowal sowal ni, sowal na, hatatengtengeren, ira kira. Saka, sowal ni Yis sama. Hatini haw i, raharaw sowal ko tatayal itini haw i. Ato, sa kora raharaw sowal sowal no mako haw i. Haw i, mana raharaw sowal ko tatayal no mako. Maan han ni Yis sama itini, Mata, Mata. Haw i, raharaw, hay, sowal sowal no miso. Oranan to sakakaay. Oranan to, hay, nga'ayay to, makapahay to, caay to. Samakapahay. Tona anini, tona kikay no hatini, tona cikang no hatini i, hay, o misitay, mahayang oranan. Tona kikay no hatini haw, o samakapahay, caay oranan. Ira, hatira kora sowal ni Yis sama itini. So i, o maan kiya samakapahay ni Yis sama. Ona sapaay so ci Maria. Masimsim, 上好的福分. Saka, hananay a sayway no 'orip. Caay ko ma'afas no nima ni matamdam. Hani Yis sama haw a sowal kora ci Maria. So i, itini haw i, mahapinang no mita. Ora ci Maria tonini haw i, misimsim no mira, 听到, mitengil to akasi. Sa, cowa ko mitangtang haw a, ira ci Yis sama, caay ko hatira ko harateng no mira. Tangtang, mitangtang, 是很重要的呢。可是，tangtang ira, ira ni Yis sama to haw, ira ci Yis sama, itini a limaan to ha, ira ko kikay no mako a mitengil to akasi no mira. Saan ko harateng haw nona ni Maria tonini haw i, saka itini sanay to pitengil haw no mira haw to sowal haw ni Yis sama. So i, itini haw i, ora simsiman nona ni Maria tonini haw i, samaan pinengneng haw ni Yis sama. Sakakaay, sakaka hay haw kora mako nira to ninian, misimsim, ay, kora honi no sakakaay a saliway sa. So i, itini haw kora sowal tonini haw i, kahantak ko pihapinang. Kita hananay haw i, mafana'ay tonini o wama ko tika karayan. Itini ko saka'orip no mita hananay, itini ko saka, ano sakitini ko saka, afang hananay a 'orip no mita i. O sowal no Kawas o sakakaay haw koninian. Sakakaay konini. Ano to haw i, kita anini o romi'ad. Tayni kita. Saka to niongkay. Mitengil to akasi. Oninian sakakaay misimsiman mita. 要不然 tayni ka kita nimaan. Awa ni maka, ka'ayaw mita, tayra niyam ni Mori, mangena, tayra ni awa ni Patili, o, ayay, mangena. 可是 o harateng mita haw, mitengil to sowal no Kawas, oninian o sakakaay a makapahay sanay a pisinsiw no faloco' no mita. 所以 itini haw ko kasoso no mita ira no kiwkay, kita mes a mitengil haw to sowal no Kawas. Maro sakakaay, sakakapahay han, o kiya toya pitengil to niya o akasi no mita. Samanen i, o sowal no Kawas hananay haw i, o kakaenen no sala'afa no mita. Ona sowal no Kawas haw i, o saka'orip haw no sala'afa no mita. Aca ko maen kita haw, ona sowal no Kawas tonini haw i, caay ko ma'orip. Itini ko sowal haw a, ano mita i, caay ko mamalatamdaw. Itini ko sala'afa no mita a 'orip haw i, ano caay ka pitengil to sowal no Kawas, caay mamalatamdaw. 因此, itini haw i, ona ni Maria pisinsiw haw i, tada faloco' kay, o sakakapahay koninian. Ka itini haw ona pitengil to sowal no Kawas. Ka anini haw i, nengneng mako haw i, akasi haw i, awaay to matokatokay anini. Itiya haw i, ano maanay mamatokatokay sa, kaasi to no saka o mahaw kiya. Saka, ano to ki, sa, bang sa, o siwkay, sa, bang to matokatokay, o roma. Hatira, ano to ko sa, awaay to matokatokay, samanen i, misiwkenay to kita kira. Ha, misiwken, oray, o faloco' no mita i, caay pisiwken. He, ano hara faloco' no mita i, misiwken haw i, caay pitengil to akasi, ay, 不对了 haw. Saka, itini to saka haw misiwken kita, o faloco' no mita haw caay pisiwken. He, itini haw, maomahay ho kona faloco' no mita haw. Maomahay. Maomahay. Kini to kakaenen haw sala'afa, 就是 itini haw to akasi haw konini. 不过, itini pitengil to akasi hananay, 这个很重要。既然 ora sowal no Kawas haw, sakakaay sa kita haw i, saimela no mita, ira pinanay ko harateng no mita, ira ko saimela ko faloco' no mita, kami, tengilan. Malito sa ko mako haw i. Ira ko salikaka, ira ko salikaka haw i. 所以 hatiraay to satapang haw, akasi haw, satapangay a matokato ko racing nira. Tira i, ira i ka pakalawac. Kaya to ra, kamaro'an ora ci Kaocaway a salikaka i, tira i kakamaro' ira. Ora to, so, ora, so, ora, ka haw, satapang saw i akasi i haw. Tara'ayaway to ko satapang a. Matokato ko salikaka, satapang saw ko akasi. Maloray, kama ko kihaw. Anira matokato ko, so, wala mako. Ora ko harateng kiya, maloray a harateng anini a romi'ad, ira i, maloray, tahini kiwkay cinira. Ha, roma matokatokay haw i, ira ko tangalira a harateng, makamaway. Ira i, makamamaw, tahini ko kiwkay. 所以这个是 ora matokatokay. Roma matokato haw i, o sata'otan masayra, macengaw ko tangira ira. Hatira, soy, saka somowal ko mako haw a, tokatokatokay. Ora, soy, ira ko haw i, so'elinay ko kafoti' ira. Saka, soy, tararikoray to. Tararikoray, ay, ira, ora, tacingirayan. Tararikor hiwawa ko Sawni haw i, tala sakawiliay to ira, tala sakalaroba, ora, hatiraay to. Sato ko tala ko, hatiraay to. Saikoray sato, kayniay to tini haw, ora, sata'ota'ot ata. Ano sawni haw i, ira ko nanaw ira haw i, samaan ano sawni haw i, saka ko. Sowal i, kalong sanay, tekong sanay, tora, mafaha'anan haw ko fowa ira. Ya, kalong sanay haw. Ya, o imi siya sa fowa, ira ko haw i, tengtengay ko matang ira ira. Hatira ko haw. Ay, to misiwkay, ya, tito siya. Kangolo, ato kisowanan. Samakaen, ato haw i, cowa haw ka 'emet, pafoti'en. Sa haw sowal nira, hay, samaanen. Sa, maro, matayal i, hani ako. Ora, mapoco'ay kafo hira, hani. So, matepongay. So, o siya, ora haw, ano samaanen. 不过, kita haw i, 既然是 o samakapah, hay, nami simsim ano to niyan, asa kita haw i. Ira haw ko perway no pisa'imolan no mita a mitengil itini haw i, to sowal haw i no Kawas. Saka itini sisiw, ira patinako a sowal ni Yis sama to pitengil no mita to sowal no Kawas, 撒种的比喻 haw. Ora pifosat hananay ni patinako a sowal ni Yis sama, 也就是 itini pitengil, ora sapaloma hananay sa, ya sowal nira. Ya sera, ora na haw. 就是我们的心田啊，faloco' no mita haw, o tamiyaw. Pitengil haw, ora sowal. Samaanay kahecera, ora sapaloma hakiya. O maan ka kahecera no mira hakiya, 也就是 ya faloco' no mita o samaanay, ora pitengil. 所以马太福音我们看13章，马太福音13章。马太福音13章。 Itini haw i, nengneng han no mita i, nanini i, 4節から, hay, 9節, patinako a sowal ni Yis sama, pakayni haw to kahecera no doli no mira, samaanay kora kahecera no sowal no Kawas itini mahecera i faloco' no mita, itini a haw kora sowal ni Yis sama. O saka cecay haw i, kahecera itini i tatihi no lalan. Esa, o cecay haw i, saka tosa haw i, itini matoka haw no fokeloh to, kepicay kora sera no mira, papa no fokeloh. O roma sato haw i, itini haw i, tiya 'alemelemetan ko kahicera ira. O roma, itini haw toya makapah a sera. Toloay ko patinako a sowal ni Yis sama to kahiceraan no sowal no mira itini hananay. 那当然, itini haw, tona sowal no mira haw i, ira haw ko ratatolo no sowal no mira. Nengneng ta nanini cikiw sec haw mahapinang no mita. O maan haw kora rocek nora sowal ni Yis sama itini. Saka, ya itini i tatihi no mira o lalan, mahicera hananay. 就是 o faloco' no mira, awa, aya haw ko makapahay haw, faloco' no mira ko kapitengil nira. Itini haw, roma, sa ita mapitengil, pakasi haw, so inay. Saka, ni akasi, o, ni akasi, ya, siya i kalano. Hanap no mita han. Oy, ira. O, kiso to, pakato'as iso sa. Sa, hatiraay ko roma, mitengil to akasi haw. 那个就是听不明白。 Ora sowal to haw i. O, mako koninian, o sakamaanen, mako caka saan. Ha, itira. So, itira haw i. Oya mahicera i faloco' no mira haw i. Itira haw, ira to ka komaenay. 就是 afa sato ni a koma. Awa ito mirnok i faloco' no mira. O roma sato itini haw kora, mahicera itini kora, tiya kepicay ko sera, pang no fokeloh hananay haw. Hay, mitengilay cinira, ka maparoay faloco' ira, ka kepicay kora sera i wawa. Hay, malengaway i, ira sa haw koni o kera, tonini haw i, sa, calo sanay, sa haw i, ira sa ko masamaamaanay hananay haw a hakokay, anca ira ko pades, itira haw i, ira haw, caay to ka pitengil to sa'osien no Kawas, miliyas no Kawas. 这就是 itira i fafekal haw no fokeloh hananay haw ta kepicay haw sera haw a malengaway hananay sapalowaan no Kawas. Saka, o roma sato haw itini tora 'alemelemetan. Hay, malengaway cinira haw. Ma tiyapo' nora 'alemet nora haw i, caka lomahad. Caka lomahad cinira. Tala caka lomahad, cowa sa ciheci. Ora saka sepat ko han kahiceraan sowal no Kawas, ya makapahay a sera. Ora makapahay a sera nora haw i, itini ya ciheci cinira. Hiyakopay, lokociwpay, sanciwpay ko kaciheci cinira. Sakira. 那当然 hiyakopay, 也就是 o, ya sowal no Kawas sa, caay lomahad no mita, mato'or, mato'or, hiyakopay to kora heci nira siwkak nira. Ira to haw i, itini, tolonen to ko sowal no Kawas haw i, caay ka maro' to, ira ko kararimaan no mita, lokociwpay kora kacici ira. O no roma haw, singsi mahaen no mita ko kaolahan aca no mita haw i, ta tolonen ta sowal no Kawas, cici i, sanciwpay koraan. 那不管, itini haw i. Ano nampay to haw konini o kacici no mita. Saka, pitengil no mita to sowal no Kawas, ikay. Itini no mita ya makapahay hananay a sera no faloco' no mita tonini haw i ko kapitengil no dayga. Itini haw i ya sowal no Kawas tonini haw i, itini maparo' no faloco' to hasaka cici tonini o no mita. Samaan, itini haw kona kapitengil no mita haw, o sakapitengil sa a pakopok tini no mita. Mitengil to sowal no Kawas haw i, makitid ko 'orip no mita sanay. Saka, itini, mana ira ko 'alemet, ira haw i, somowal haw i, ira haw i, sawit no Kawas haw i, mana, riyar sa to no Kawas samaan, kararimaan no mita to. Anca haw i, itini i fati'ian, i no lalan ko kahicera no mita o sapaloma no Kawas haw i, saka tayni i faloco' no mita, ko mitengilan no mita, samaan haw i. Ira ka ngilos to faloco' no mita. 因此, itini haw i, mitengil to sowal no Kawas haw i, sa'adakaen no mita haw i. Falahen no mita haw koya mangiyosay a harateng. Nga'ay, itini to misawsaw, timilas to kiya faloco' no mita. A mitengil to sowal no Kawas. Nga, ya cecay a sowal no Kawas tonini haw i, milolong i faloco' to haca cici. 所以 o sowal haw nonini, Yakobo itini sisyo, 我们看雅各书。 雅各书的第1章，雅各书第1章。 雅各书第1章，我们看21节。所以你们要脱去一切的污秽和盈余的邪恶，存温柔的心，领受那所栽种的道。所以 itini o sowal haw ni Yakobo niyam, samaan no mita haw pitengil to sowal no Kawas. Falahen no mita i, 一切污秽、盈余的邪恶。 O maan no sa haw i, harateng no mita. Ano sa'ayaw no mita kora miasik. Samaan, saka asiken no mita haw konini a hatiraay a ngilos haw i, caay ka picomod ko sowal no Kawas i faloco' no mita. Ada, ita hana. Pitengil to a ngilos haw i. Apihan, mata, sos, hatiraay. O, wala na sowal ko hatiraay. Ada, ira kora ngilos i faloco' no mita. 所以, saka asiken ta kora haw i, caay ko pamirnong i faloco' no mita ko sowal no Kawas. 所以 itini ko sowal ni Yakobo haw i, falahen no mita, koya, kalokali i faloco' no mita. Anca ira ko ngilos ko harateng no mita. Ya popelihay to a faloco', sapicaedong no mita to sowal no Kawas. 所以, o niyam ko sarakatay haw to, asiken no mita ko faloco' to mita. Maasik no mita ko faloco' no mita nga, ira to minanayay harateng no mita a mitengil, mitengil to sowal. Ano kora minanayay harateng no mita haw i, ora, sasowal kato, ano saka pitengil, ano samaan to haw i, 反正 tayra kiw ka mipaw taw, sareng ato i limaan. Ano hatira, awa to ko poc. 所以, maasik kita ko faloco' no mita haw i, misa'imonan to kita haw to o sowal no Kawas. Itini haw a mitengil. 所以, o sowal haw i ni Petero, ira ko hatira sowal no mira. 彼得前书第2章。Petero 前书第2章。 1节还来1节。所以你们既除去一切的恶毒、诡诈，并假善、嫉妒和一切毁谤的话。第2节，就要爱慕那纯净的灵奶，像才生的婴孩爱慕奶一样，叫你们因此渐长，以致得救。 所以 ni Petero a sowal itini haw i. Ano mafalahay to namo, mafalahay to namo haw, kangilos namo to nira haw i, 要爱慕那纯净的灵奶, sa lipela, tento, minanay to kora faloco' namo to sowal no Kawas. Sa kira, 灵奶 sa sowal no Kawas, kira, no riya haco, sowal no Kawas, kira. Saka, hanen to to akaciyan, pinanay to faloco' no mita, o kay akaciyan kiya. Caay ka pacoco no wina no mira haw, tatangisanay. So, pinanayay haw, sira haw to, coco no wina. Na, so, pacoco to nira, ta, ita to haw, ay to, o picoco no mira haw. Na, micoco kora wa, sa kora wa, nira kora. Masa to, akaciya haw i, micoco tina haw i, loma' to cinira, sa ko na sowal itini. Caay kita haw i, hatiraay ko sala'afang a 'orip no mita. Ko maan kita to sowal no Kawas, mirenong itini faloco' no mita tonini haw i, itini haw i, o sala'afang i 一直渐长. Loma', loma' han haw kora, sala'afang a 'orip no mita, loma' han koranan, manto, saka kiting to, 以致得救. Saman, bisa ira mitengil, 行道是最重要的，听道，很简单啊。 Mitengil to sowal no Kawas a kantanay, cima o mafana'ay to kita mitengil. Saan, lain ta mitengil, 但是 o sowal no Kawas, caay pitengil aca. Caay pitengil aca. O hatatooren no mita. Icowa kita haw mirako ito ya 上好的福分 hananay. Itini kita pi, o kita to sowal to hananay. Aca ka tooren no mita haw i, matomos haw ko sowal no Kawas faloco' no mita. Aca ka pito kita haw i, awaay ko laheci. Hatira sasowalen, o fowa ko ta'angayay, mimingay ko 'o'op. Ano fowa, tamo fowa sanay haw, 就是 ya sowal no Kawas, tomos sanay itini fowa no mita. 但是要去行道, tooren sa i, sa pakarakat. Mimingay ko 'o'op kira. Ano hatira haw, na sala'afang a 'orip no mita haw i. Caay ito haw ko ci'adadaay, 所以 itini haw, o sowal ni Yakobo, 我们再看回来雅各书的第1章。 雅各书第1章。 雅各书第1章，我们看22节，22节，只是你们要行道，不要单单听道，自己欺哄自己。 23节，因为听道而不行道的，就像人对着镜子看自己本来的面目，24节，看见走后，随即忘了他的相貌如何。25节， 唯有详细察看那全备使人自由之律法的，并且时常如此，那这人既不是听了就忘，乃是实在行出来，就在他所行的事上必然得福。 所以 itini haw i, pasifana' haw ci Yakobo kitanan. Caay pitengil sa no mita to sowal no Kawas. Wa, hatatooren ta ko sowal nira. Sa kira, ano pitengil sa, mahecaday to na mihiwoay, to na hiwoay no mita, itini haw na kotikay no, itini haw i, ko sakapahan no, na, sakapahan kita. Ya pitengil no mita to sowal no, mana kita to, kararipaan no mita. 但是 nani, hato ko nani ko ano, kapising, kiya, awaay to pa'araw no mita. Hay. So, aka hatira ko pitengil to sowal no Kawas sa kira. Hay, hamana pihingo aca. Hay, tooren kora sowal no nani. Hay. Hamana, o roma, mitengil. Masiwala ito, masala ko tini ko kay. Tay pa ko to. Awaay to, maharateng. O roma. Hatira, aka siwala no mita kora sowal itini, tengilen ta, aka siwala no mita, roma sa ko, 实在行出来. Tooren ta kora sowal, matoor ta kora sowal ga, 必然得福. Ira, saimay ko mita. Hatira, so itini haw i, mahaen haw ko polongayan no kapitengil no mita haw to sowal no Kawas. Kita haw, maolahay kita mitengil to sowal haw no Kawas, to ko na sowal no Kawas, paro faloco', aka siwala no mita, 并且 tooren no mita ko sowal, hatiraay haw ko polongayan no, pakatamaay, misimsimay haw to sakaay a makapahay hananay. Saka to sato, misimsimay a tamdaw. Ci Maria. Ora ni Maria misimsim han, 就是 matayalay ci Yis sama. 服侍主. Ira haw matayalay hananay ci Yis sama. 我们看，马可福音14章，马可福音14章。 马可福音14章。 Na, tayra ko cira haw, simal. Sakataay a simal. Sakataay hananay a dafong nira, na simal nira. Ya haw. Simal nira, ari hananay haw nira. Simal nira haw nira sama sa kira. Saka itini haw, saka, ira ko ya 'alomanay to, ay, o kalimelaan ko a simal. O kakaay a simal nona haw i, haen hanen tatak itini i fongoh ni Yis sama. Sa'alipela kiya 'alomanay a tamdaw. Saka, itini to haw i, o sapa'orip ko tamdaw, pa'acaan, sapa'orip tamdaw, makena kora 'aca ira. Sa, itira sowal. Saka, itini haw i, o nani Maria a harateng. Anini a matayal. Anini a ma'araw na ci Yis sama. Saan ko sowal ni Yis sama itini i kaimor a sowal nira. Aka lalan no mapa'ed nira. Saka, saan haw i. Itini haw i. Ira to ka falimaan kamowanan. Ira ko hatini haw i. Mana'ayaway kona fafahiyan haw a misimal to hapatakngen a tireng no mako saan. Ayaw sa, saan ni Yis sama i, saka itini haw i, ci Maria a misimal kira. 所以，ona demak no fafahayay haw i, makapahay kona si 美事. Sa ona demak no haw i, talacowa kamo mitini to haw i, aka saka sowal kona demak nira tini han ni Yis sama. Haw, nengneng no mita itini haw i, toloay mahapinang no mita. Tona demak nira, o cecay haw i. O ni Yis sama haw i, o ni Maria a harateng haw i, 好像服侍主，是服侍。 下来，那么那些人呐，你说很那么可惜，搞得那么的人是费事，别人都没了，哎呦，好，那浪费，是吧？ 可是我们主耶稣，你也是嘛，你能能够让他们是美事啊，我干嘛还要那，是吧？我干嘛还要？Hani sama kira. So, iso itini haw mahapinang no mita. Ona demak ni Maria konini haw i, 是一件美事，是更美的选择。Sa maka, hay, misimsim a matayal kako itini, itini tireng ni Yis sama. Saka, hatiraay kora demak no fafahiyan. So, itini haw i, mahapinang no mita. Sa maka, hay, hananay simsim mita manay. Itini i tayal haw no Kawas. Hay sama, pinengneng haw ni Yis sama to tayal ita cingra haw, 是一件美事. Maka hay haw konini, sa kora sowal nira itini. Taman itini haw i. Kora sowal nira haw i. Kora ci Maria mafana' to cingra. Hatini to ma'araw ci Yis sama a demak. Ira ho ma'araw no mako haw i, itini haw, tayal nira haw kona ci Yis sama, sa cingra. O roma sa ko maharateng nira haw i. Hay, 'alotek ko ira ci Yis sama to na sekala. 'Alotek ko tahira a demak haw no mako 'orip. 'Alotek ko cila sawni, o samaan no mako haw i. Ira ho kona ci Yis sama konini haw i. Anini to haw matayal. Hatiraay kora harateng nira haw, 把握了 kora kikay nira, o kikay nira, kikay hananay haw i, cowa ko nifana'an no mita, 可遇不可求 hananay, o 病 haw. Cowa ko nifana'an, ira kora kikay, masapalal no mita, awaay to. Wa ira ko cila, han no mita misamaan. Hatira. 所以 itini haw, ira fafahiyan itini haw. Ira haw ko kikay no mako sa cinira. Itini haw, tayal nira haw kona, ci Yis sama konini. Hatira. Sa kita haw, o han no mita. Hakowa ko kikay no mita haw kiya. Anini, ma'orip kita a matayal to tayal no, 这是机会 konini. Cila sawni, samaan kita haw kiya, cowa ko fana' kita to 'orip no mita. 所以 anini haw i, ma'araw kita a tatayalen itini i kiwkay, itini i Kawas, o kikay koranan, wa ira to a demak, hatira tatayalen. 所以 o roma salikaka, ira ko hatira sa haw i, 他就, 所以 o kikay konini, sa haw i, matayal, mipanofo itini i Kawas. Hatiraay, samaan haw i, ano samaan sa ko haw tireng ita, yoso pa'ay ko tireng no mita, caka tayal kita. Ano to kita, so to ka pa'ay, tatomi kita, samaan no mita a matayal, o awaay to ko kikay ita toranan. Awaay to ko kikay ita toranan. 所以 saan ko sowal haw ni Salomo itini, 传道书12章的第1节 sowal nira haw, 趁着年少的时候, 那年少的时候就是 nga'ay ko tireng no mita, tonini haw, 纪念造你的主, haw. 所以 kinian no mita, 也就是说, ira haw a, ira ko katayalan no mita haw i, o mitilian no Kawas haw a, kikay to sowal. Ano sapalal han so ora, caay mapatipol koranan. 所以, ira haw ko sowal ni Yis sama, itini, 约翰福音第9章 haw. O sowal ni Yis sama itini Yohani nai pisiw haw, sa haw ko pasipat, na o ira haw i kanan. 约翰福音第9章第4节，趁着白日，我们必须做那差我来者的工，黑夜将到，就没有人能做工了。所以我们也是把说的一样，这个白日，不能白日，romi'ad, tahengal. Mako to ko sowal ni Yis sama, tahengal hananay, sisowal ay ho tireng mita, tahengal ho, ira ho ko 'icel no mita matayal, tahengal ho kora. Hay, ma'orip kita. Hay, tahengal nini. Saka, tahengal ho ko romi'ad haw. Han no kita katayal, ko tayal haw no masa kira. Hay, cama, ira to kato'eman hananay haw. Sama na matayal. Ora to'eman han, pati to tireng kita. O harateng ko sakatayal hananay haw, saka to katayal ko tireng. Hay, awa to ko kikay no mita matayal haw, sama na matayal. Anca haw, maro' to sa'osin no Kawas, kona haw. Aya, aka haw, matayal haw, Kawas haw, ka tayal haw, han no kita hay. Hatira, pati to ko sowal ni Yis sama. Toya, Mamotek haw a nimesekat, ira i mafolay. Ora, caay picompi, ora sinirakira. Ira to ci Yis sama haw i, nihafa'inay no mira, mi'aca to, ira to simal han. 'Adaf han to ni Yis sama, saan micomod cingra. Awaay to ko pakayranan micomod. O hatira to haw kita. Ano caay haw a milepet haw ko kikay hananay. To hakatayal no mita tonini haw i, itini haw i, awaay to ko kikay no mita haw i, matiya tonini. Kako masa ko haw i, itini haw kona, demak kona fafahiyan tonini haw i, so'elinay. O misa'icelay kora kapanofo nira. Cowa ka, ira caay ko harateng, itira haw a matayal. O harateng haw i, semono ko, cowa hatira. Sowal, minanay ka'icel nira, sowal, ora simal haw i. Saka, tekakay a simal, kala itini, caay sa nira haw, ora kay, saka caay sa nira, saka ana nira haw, panofo nira i Kawas. Ora kiya, misa'icelay a hananay a panofo, mahaen. Saka, itini haw to, mita hananay haw a, panofo, ay to, to salikaka. Ay, nano mita haw to, o man. O haw i, mamangay ko kiwkay no mita haw i, o ay. Hay, sato, ko 'icel ta konini. Samaan, caay mapina kita tonini haw, 我们尽我们的力量. Hakowaay ka'icel no mita haw, emin, na to kita ka'icel no mita, masala. Saka, samaan, onini a, 当然是, o sakatay sa, 最美的 sakatay a, hay a, misimsim a, onini a, saka ya harateng no mita, saka hatira, kora pisa'icel no faloco' no mita, a matayal haw to tayal haw no Kawas. 所以, itini haw, hatira haw kona fafahiyan haw tonini. Itini haw a, itira ko kikay, anini ko matayal, saan. 所以, itini haw. Pasama ci Yis sama. Ora demak no faloco', sapaatapaan. Hay, ora demak no faloco' sa. Hatira. 所以, demak haw i, demak haw, salikaka to ko itini, itini to ko itini, tengay. Pina, ano, para sa Kinisiyang. Tayni, kararimaan to tatirengan. Ano, samaan, ora harateng no mita itini haw. O tayal itini Kawas haw, saka, ay, nini. Saka ya harateng no mita. 所以, samaan to kita haw i, paloray kita to sakatayal haw i, matayal kita to tayal haw no kiwkay. Itini harateng no mita i, misimsim han to ninian to sapaatapaan. Hay, na taman, na hatira i, harateng no mita to haw i. Hay, saka sa, makini haw no Kawas. Sa sowal haw ni Yis sama tiya, ano tatapang tiya. Ora demak no fafahiyan to haw. Ano mitiya to kamo haw, saka ora demak, saka sowalen haw no demak no mira. Ini so, itini to no demak o makapahay no Kawas. Saka, paro sa, ano, hatira no demak no fafahiyan. Hatira sowal ni Yis sama kira. Na, hatira ni Yis sama no sowal, 也就是 kita o cecay hananay haw salikaka. O hahanen to ko hemang. O mafana' kita o cecay salikaka kona sowal niya haw, o hanen ita haw ko kafana'en ita a matayal haw to tayal haw no Kawas. Hatiraay. Samaan, itini to matayal no ita 不是徒劳的 haw. Hatini a tayal hananay haw 将来, ira haw ko paralecek haw no Kawas. Fana'en to ita. Sowal ni Pawlo itini, 哥林多前书15章58节 haw. O sowal haw ni Pawlo koranan, 不要, 竭力多做主工 haw, sa, 单多单多少， o sowal ni Pawlo haw. 竭力多做主工 haw. 常常竭力多做，常常是不断的。 O tayal itini Kawas haw, 常常的做，每天都要做。好，竭力 sa'icelen mita matayal, 多做 adihay no to katayal. Ano hatira haw, ora tayal 不是徒劳的。 Hay, ora tayal, cowa ca, ira pada to no Kawas. 所以 itini haw, o maan ho a itayal cowa ca. Ira haw ko, pero ano, so yan. So, ira haw ko niwci to no mitayal no mita, makili no Kawas, ira haw ko toloay to paralecek no Kawas. Sa, sowal no mita, minokay sa no mita, miliyas to kona sowal to no haw, miyan, o i kita koranan. Ha, yan tayal no mita, ra'en no mita. To haw, 启示录14章13节, 每次, 我早在, to haw, 这种书, 这种, 一边上班，一边上班的， 他有福了，他息了自己的劳苦，哎，息了自己的劳苦，要打样的时候，还那一种，要你打样的时候，还那一种，做工的果效也随着他。 所以，要你打样的那个好，我们还不能去给他讲，所以打样的那个时候，你还不能，你能把这个些什么，不能让我赢。Ano haw ko katayal to kona sowal haw, o hatira ko tatodong no Kawas, itini to hapin ko ay no kita. So itini haw, han mita. Kaya itini Kawas, saka, ay, makapahay. O han, simsim haw, sato, ito cikong kan to haw, na sika. Sato to, cima na sowal no mita, 提摩西。提摩西。我们看希伯来书，希伯来书， 希伯来书第11章 24节，24节，摩西因着信长大了，就不肯称为法老女儿之子。25节，他宁可和神的百姓同受苦害，也不愿暂时享受罪中之乐。 26节，他看为基督受的凌辱，比埃及的财物更宝贵，因他想望所要得的赏赐。27节，他因着信就离开了埃及，不怕王怒，王怒，因为他恒心忍耐，如同看见那不能看见的主。 Saka itini haw, o maan han a Mosi, ora ci Mosi, ora ci Mosi, o maan ora misimsiman, o maan misimsiman ni Mosi. 是将来的事啊，将来要到迦南地，哎，还得来，还得来，我们将来还得来啊，saka, Saka, ka demokaw itini kita ka demokaw ko miharatengan nira. Saka itini kora sowal itini haw, mahapinang no mita misimsim no mira, 他的选择就是王子跟神子。O wawa no towalo, o sona no towalo, ato wawa no Kawas, 他的选择 itini. Hay, 他不要当做王子哦。Haw, wawa hay itira i towalo, kora aro' nira, na'ay, sato ka itini kako, mala sona no towalo, sa, kora cinira, sa, mala wawa no Kawas kako nga. Haman, hay kalofahay, itini haw kona kamaro'an nira. O ropa no towalo kira, ira kasakotan nira han. Mani ko ira ito, o maan a miharatengan haw i kalofahay to. 但是, o niharatengan nira 这个呢不是最美的。Itini i towalo, ropa no towalo, 这个 saka ka'ay. Mala sowal no to aro a, sowal saka kay, wawa no Kawas ira. Hay, mala wawa no Kawas, o niyam saka kay sa kira. Hay, 所以说，打开了这个不肯成为法老女儿之子哦。 Na'ay mala wawa no to aro a, 哦，saka kay sa kira. Haw, o nira misimsim a kinian. Saka, itini haw, liyas nira haw kora roma haw no to aro kinian. Samaan, o miharateng nira haw, mala wawa no Kawas kako. Mirnok no wawa itini i Kanan to mini, sa miharateng no. Hatiraay haw nani Mose, saka kaay hananay a misimsim, kita anini hatiraay to kita. Kita haw i, mala wawa no Kawas. Kita ko minanay to, kako haw i, itini haw a mala wawa no Kawas, ikaka haw no maan ho, anini sa, ano wawa to no Tapang iso, ano cipay iso a ito to sa, wawa no Kawas hananay, o niyam saka kay. Kita haw wawa to no Kawas, saka sowal haw nani Pawlo itini Kalatiya syo kiya, itini Kalatiya syo sansyo, nanay nisiw sens haw i, ira ko sowal haw ni Pawlo, ni Pawlo itini. O kita haw i, misingra to haw i, wawa to no Kawas, sa kira, itini haw, Kalatiya syo sansyo. Itini haw kora, nisiw sens haw. Itini haw kora sowal. 所以你们因信基督耶稣都是神的儿子。 你们受洗归入基督的，都是披戴基督的。不分犹太人、希利尼、自主的、为奴的、或男或女。因为你们在基督耶稣里，都成为一了。 你们既属基督，就是亚伯拉罕的后裔，是照着应许承受产业的。你看，kita no hatira misingra to wawa to no Kawas. 王子, wawa. 啊, 不是, wawa no Kawas 才是 saka kay. Samaan, wawa no Kawas 就是要承受产业的。O haw nira, o ito nira, sa no Kawas nira karen. He, itini to saka sa. He, ano mala Tapangay to iso, wawa no Tapang. Anca haw, ya, ira to 财产, haw, 物质, o, mala. 但是 ci Yis Sama, itira 财产 nira 才是 saka kay. 所以 o nira to ni Mose hananay a misimsiman, itini haw, 不要王子，要神子. Haw, maan ko wawa no to aro hananay, wawa no Kawas saka kay sa. O roma sato haw i, yan to kora sipalay so to nira haw i, pinang no mita. 有粪土 ato 至宝 a, 另外一个 a pinang no mita. 你看，埃及，他不要埃及的财宝，啊，haw, maan haw, 你这个基督徒 haw, 你还要 haw, 拜寿，你这个多肉，那个 haw, maan ko 来的。哎，是吧？你能不能这个 haw, 把不是有，哦，我忘了，哦，有，不是有 haw, 那个 haw. Ora ko sakakaay han harateng no saka cingra. Hamaan haw ko 财产 haw nira o, 埃及的财宝，像粪土一样。Maca to, o halic koranan, o tayhi koranan. Hatira i piharateng nira tinian. Sa, o, dengan itini i Kawas nga haw i, o nira ko sakakaay nira. 最美的，是更美的，哎，说不要拜寿，而是，啊，一定要考虑，ci Yis Sama han haw. Hatira ko ni Pawlo harateng, ni Pawlo harateng i, haw kiya. Mala tadamaanay ci Pawlo, ya, ko ito kiwkay sa ira, ira sa ci Pawlo. 可是, mafana' sa ko ci Yis Sama haw, o sipon to koranan. Itiya haw kako sa ira, ira sa kako, ci Mataneng kako, ci Dafong kako haw i, o niyam saka kay sa kako. Araw han i, cowa ko saka kay, o halic koranan, o lakaw to koranan, ci Yis Sama to saka kay, ay, kako sa. Hatira i kora misimsim. 所以, nga'ay itini Pilipi syo, mahaenay kora sowal ni Pawlo itira to Pilipi syo 3章 to 7节 haw. Itira, 因为时间关系 haw, 所以 itira Pilipi syo 3章, o sowal ni Pawlo inian, kora sowal ni Pawlo haw, o haw, Sowal nira anini, 3章. Wa, anini mita haw ko faloco' no mita. Sowal nira itini 3章 no 7节 haw, maan saan. 只是我先前以为与我有益的，我现在因基督都当作有损的。 第8节，不但如此，我也将万事当作有损的，因我以认识我主基督耶稣为至宝，我为他已经丢弃万事，看作粪土，为要得着基督。 你看，所以呢，这个保罗特别好，丢弃万事，看作粪土，为要得着基督。就是上面耶稣就是至宝，这个是上面的，还在那里啊，他看了，但是呢，那是看了还在那里，什么那里，他看了，那是粪土，还在， 所以这摩西就是这样，埃及的财物，不要，那个不吃，而在这个时候，他们的好，他的那个信心怎么样？ 这是更美的选择，他们的力量，这个东西这样。我还没有遇到好，我还没有遇到，信心的他们修来啊，我的，在我们是干他们来好，你看看那办，我是干他们来好啊，我们好的，然后我们说不好，马比来的那个对你陌生就好了。 他就是短暂的永远哈。因为一定要好不然不是干嘛，我们过爱啊。他那好的了，比如可以啊，他刚开始永远一定要好多哈，财产那个力量。 Saw ito, ano ko tiro, kano haw no kamaro, ano sa damdaw. 所以 oranan ko ni Mose niya hatengan, kasi 永远 itira. Hatiraay ko haw, itira i Ejipoto, 是短暂的. 所以 ito ay itini haw ko 'orip, hatiraay ko haw. 所以 kita itini hatiraay to. Itini ko saka, 是短暂. 我们在世上是短暂的. He, mango'oay, tahacowa ko 'orip ita, hatiraay sa. Kasi no mita haw, itini i kakarayan. 所以 hatiraay haw ko piharateng no Mose, itini i saka, liyas han nira ko Ejipoto, tayni i kaka, ano kita haw, hatiraay kita. Itini haw to misimsim, mano mita, mana mito ta to na Kawas. Mana itini kita to saman. Miharatengay kita to i kahanira 'orip no mita. Saman, mito haw kora, ci saman to mita haw. Itini ira ito ko haka'oripan. Saman, itini saka, sato harateng no mita. Oniyan haw, awa, o lakaw oniyan, oniyan haw, so ko halafin, hatiraay haw ko tolo no piharateng no mita to niyan. Saka itini haw, ira haw ko tolonay no saka kay hananay misimsim to niyan. 所以 o sowal haw ni Pawlo i Korinto 后书第4章 haw, ira ko sowal itini, nengneng han to mita, kay pa to cikang haw, nengneng han to 4章18节, o sowal haw ni Pawlo haw niyan, o sowal ni Pawlo itini haw, 原来我们不是顾念所见的，乃是顾念所不见的，因为所见的是暂时的，所不见的是永远的。 5章1节，我们也知道，我们这地上的帐篷会拆毁，必得神所造，而不是人手所造，在天上永存的房屋。Sowal ni Pawlo, ya ma'araway no mata no mita, nasekay haw i. Caay ko niyaro' haw, saka harateng no mita. O saka kaen no mita, 那不见的，看不见的，所以 ka'araw no mata 才是永远的，这是，ha, tonokay no mita haw, niyaro' itini i kakarayan. Awaay ko ka'araw tano hatini, 但是 itini harateng no mita. Tayra kako, ora nako saka, ay, han haw a kamaro' no sanay ko harateng no mita, a misimsim ko faloco' no mita. 所以 o naci Mose to nira haw, hatiraay nira faloco', 所以 liyas han no Ejipoto, tayra haw i kana, kako, tolonay no rakat no 'orip nira. Kita anini ko hanan no mita, ko tolonay no pisimsim. Misimsim kita haw, no 将来 a saka'orip kita. Caay ko itini ko saka hananay, sa mamalah haw haw nira, sa mamalah, hatiniay ho kiya ko pisimsim kita. Ha, wa, ano hatiniay pisimsim kita haw i, saka, ay, makapahay a pisimsim kita. 唱诗434首。